ए भाई, मो घणी हारी भूख लागी री, मु खेलवा जाई रो, मो अतरक रोटियां तैयार वेणी चइजे। कोनी, यहाँ तो थाके हाथों हाथ रोटियां वणाई नी दो, थाके भाई जी नौकर बेठाड़ी वे कोनी, अशो काम पे का आर्डर मारो थी तो, क्या कि होटल में जिमवा गया हो तो नी, अब बाहर रोटी लाओ ने, पाणी लाओ ने, यो लाओ ने, सब्जी लाओ ने, ए, थोड़ा भाटा खाई लो। काम धंधो तो वे कोनी ने, यहाँ आर्डर पे आर्डर चलावे बाप बेटो दोई मली ने, यहाँ मो काम ने कई नी करवा देने। जा ने। हाँ, रोटियां वणाती पेला आई गयो नी, तो वेलण देख लीजे, मुंडा ही मुंडा पे दूंगा जो लाल कर दूंगा मुंडो। नी आऊंगा प्रभु तो घर। ओ काकी जी, आज क्या हुआ? ऐसे कैसे मूड में बोल रहे हो आप? बा ने भी हुणा रहा है घर के ने, वो कार्या रोते रोते गया, उड़ा लागते लागते गया वो ने। क्या हुआ काकी जी आज? ओहो, आओ बुआ जी ने, आओ जमकुड़ी, घणा दिन में आया दोई, बैठ जाओ, बैठ जाओ, फिर हूँ बताऊँ। अरे बाप बेटो दोई अशा आर्डर पे आर्डर लगावे के पूछो मती, के कोई बाहर नी ते आवे तो उना के पाणी हाथों हाथ चइजे, ने कोई जिमे तो उना के रोटा हाथों हाथ गरम गरम चइजे। अने नौकर बेठाड़ी वे कोनी, अशो तो काम करावी मारे पे। ने फेर के के मो, मोसा लड़ई, मोसा लड़ई। ओ नानी, अरे मैं के उसक उसक वेणो खाओ, हैं? अरे तो हर घर को है, आज थारे यहाँ ने काले अणके यहाँ ने परसुं दन मारे यहाँ, हर घर वे तो, हर घर की कहानी। अरे सुनो, अरे अपने गांव में वोट आया, वोट कई, कई के ने चुनाव आई गया नी, कने वोट देवा को विचार है? काओ काकी जी, अगर हम ये बता देंगे कि वोट कने दई रहा, तो वो उम्मीदवार थाए हो नी लागतो वे, ने माए हो लागतो वे, ने हम उसको वोट दे दे तो, ती तो माके ऊपर पड़ जाओ भले, हैं? माके डांगा मार देने लग जाओ तुम तो। हम फेर थोड़ी बताएंगे क्या? ऐसे तो मन मुटाव बढ़ जाते, तो लड़ाई वेवा का चांसेस घणा है। अने भले अपना अपना वोट कने मत बताओ, कने दई रहा ने कने नी दई रहा, अणी ती लड़ाई कम रे। कुछ भी हो, पर मु तो वणा बाए कट वोट नहीं देंगे हम तो कट। ए, वो एक दिन काल परम के दिन है ना, वो यहाँ घर में वोट मांगने आए, तो ऐसे मक्या हरी का करड़ा करड़ा हर के भी, ऐसे मक्या हरी का करड़ा करड़ा वे के पूछो मत। अरे, के वोट मांगी नी रहे, अपना पे थी कई के उधार उधार लई मेले, कोनी कपड़ा ना वणाती पया, ऐसे वोट मांग रहे थे वो ऐसे, के वणा के बाप दादा जागीरी में छोड़ने गए ना, ऐसे। हाँ काकी जी, अरे काल परम के दिन की बात है, अरे मारी हेरी में असो बखान खड़ो करियो वणा ने के पूछो च मत। ऐसे मक्यारी का कड़ा कड़ा होके सीताराम दास से लड़ रहे थे वो, कि वो हड़के टिकड़ा नहीं रहता है क्या, ऐसे ऊपर पड़ी रहे थे वो। ने पूछो मती, असी असी बाता करी वणा ने के दो पाँ कर दे बोले घर की, असी असी बाता करी। ओहो, ओ काना में असी सुबह पहले असी असी बाता पड़ी मार तो के पूछो मती। ओहो, दन खराब निकले मार तो। मेरे कार्या के भाई जी से लड़ रहे थे वो, मेरे कार्या के भाई जी से। अरे इस डोकरे के गांव में रहना के नहीं रहना, गांव छोड़ा दूंगी मैं। हाँ, अरे एक आदी वेलण वेलण की ठपकारी दी नी मने, तो बा को मुंडो हुजाड़ी दूंगा एक इसमें। अरे जमकुड़ी, बा वाला आदे नी तो कह दीजे कि कार्या के भाई घणी तिक्की पड़े। कहे, कदी भीड़ी नी ले मारती, ने आज कह दी लड़ाई वड़ाई कर ली, ने अगले दिन नी कर ले, कदी अगली बार, वरना तो धोवणो लेन कुटी दूंगा बाए। हाँ, बा का हाड़ का मात्र बांध लूंगा। करे नानी, अरे ऐसे कई तिक्की तिक्की वै री, करे है? अरे बा आवेगा तो वणाए कैसे के? अरे माए दो बात रखी बोले उड़ेगी तो, तो माए केड़ो सही रही गई? मान तो खाली मैंने यूं पूछ्यो कि अपने गांव में चुनाव हो क्या तो कई तू कई वी रो, हाँ, यूं तो नी कही रही ने, वणा बाए कुटवा चाली। ना, घर में रे, घर में। बा को आने दो वोट मांगने, आका घर का ठामड़ा फेंक फेंक ने मारी ज दूंगा डोकराए। अरे, मेरे कार्या के भाई जी से लड़ा था, मेरे कार्या के भाई जी से। भाई, ए भाई, घणी हारी भूख लागी है, हमारो खेल भी खुटी गयो। ए, रोटियां वणी के नी वणी? करे सुरा, तो क्यो तो नी कि रोटा वणा ती पहले आई गयो तो वेलण थी कुटी दूं। अब वेलण थी नी कुटवा, आम तारा मुंडो धोवणा थी धोई दूंगा मु। पूरा गाल लाल कर दूंगा तारा। आई के डब डब हरक मुझे मत माती। रुक, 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 तू वहीं रुक। अरे भाई, अबे रोटियां नी मांगू। अरे भले हाथ का धक्का मार दीजो। अरे अबे नी मांगू। अरे बाबा। अरे भाई, लागी रे। ले, और कई रियो, और रोटा हूँ। हैं? सब्जी और लगी। ले, थोड़ी और सब्जी ले, ले। अरे नानी, मारे मती। अरे, कई वार लागी री दो रोटा करवा में। थोड़ा बड़े तेल के ने। मार मत, मार मत। दर्शकों, वीडियो कसी लागी, कमेंट में जरूर बताजो। हाँ, अगर वीडियो अंत तक देखी तो दो जना के शेयर तो कर दो। हैं, कई एकला एकला दांत काढ़ लो ने, वा लपराई खुटी है नी? हैं, माने जितरी लपराई करी बाकी वतरी, वणा दूसरा भी तो हुणाओ, ने वणा का भी तो दांत कढ़ाओ। अरे अपने भाई बंद के ने सबके मोकलो वीडियो, शेयर पे शेयर दबाओ। हाँ, ने वीडियो लाइक कर जो।